بلوچ نوجواناتا بیگواہی نا خلاف تربت آن پیشتنگوکا پرامن آ ریلی اسلام آباد سر مننگ آ اسلام آباد نا پولیس نا کنڈان کرے اوتا لاٹھی چارج کننگ اور اوتے کرے خلنگ نا کرے خلاف سوراب شار ٹی ہم بلوچ یکجہتی کمیٹی سوراب نا کنڈان اسہ کرے مظاہرہ و ریلی اس کشنگا۔ ہرا ریلی سوراب نا مختلف آ روڈ آتیٹ مرسا ہرا سوراب شار ٹی ہرا بازار ٹی سر مسوس، بھاز بھلو ریلی سے نا شکل اختیار کرے۔ اوکان پد کرے ہندا ریلی مین روڈ نوری نصیر خان چوک آ سر مس، اوڑے کرے مظاہرہ کریسا اور کوئٹہ کراچی قومی شاہراہ ء ہر وڑ نا کرے ٹریفک کے بند کننگا۔ تو دا احتجاج نا بنیادی مقصد دادے کہ اخدر لاپتہ بلوچ اریر اوفتے منظر عام اتیر، اور اوکا علاوہ اخدر ایتون نا دا لانگ مارچ نا شرکاتا زیہا ایف آئی آر مسنے، دافتا ایف آئی آر واپس ہلیر۔ بس دانا بنیادی مقصد ہندادے۔ ہندا وجہ غان دا روڈ بلاک کرون دا ٹائم اسکا۔ گڑاس ہرا کہ لیڈراناک اسر، دنکہ ماہ رنگ بلوچ اس، اوفتے یلہ کرنو، دا ہیت بالکل جوان ء، لیکن گڑاس ہندنو داسان کہ احتجاج والا بندغاک اریر، او داسان کہ ہراسمنٹ ٹی او، او داسان کہ جیل آتیٹی، عقوبت خانہ غاتیٹی بند او، تاکہ اوفتا بحفاظت رہائی متنے، ہمو ٹائم اسکا دا احتجاج انشاءاللہ چلینگک۔ پائنہ نن تو ہرا درد تکلیف آتے ایسنن، داڑے بسنن، سیکورٹی نا انت مننگ کیک داڑے؟ نہ دا گڑا نا نن تو توقع ہم کتنن۔ دا عوام نا جذبات آک تینا حق آ بسنے، سلیسنے، دا گڑاتے چپک۔ احتجاج ننا ہمو وخت اسکا جاری مریک ہرا بلوچ تو صحیح مسئلہ غاتے تو مون ہرا اسلام آباد آ لانگ مارچ مخلوق ننا سلوک ء، اوفتے تو صحیح و مذاکرات نا صورت اسے ٹی کرے صحیح و اسہ حل اس اسلام آباد آن پیش تما۔ انت کہ بلوچ قوم کہ کال اس بس، انت کہ بلوچ نا پن آ اسہ کال اس بس، بلوچ مچ آ سلوک ء داڑکن انشاءاللہ۔ عید بالاچ خلنگا، تربت آن پیشتما ہرا تحریک، اوٹی مختلف ریاست نا دخل اندازی کننگ نا وجہ آن دادے اوفتا شیلنگ مس، مختلف رکاوٹ آتان پیشتمار اور ہنار سر مسر پنجاب پہ، ہرا پنجاب نا پولیس نا غنڈہ گردی اسک اونا خلاف، اور ہرا اسلام آباد ٹی ہرا اسلام آباد نا ریاست نا پالیسی اور پولیس نا غنڈہ گردی نا خلاف اینو نن پیشتمانن۔ ننا ایڑ تا پچات ہم مرنگانو، اوفتے شیلنگ ہم کرینو، تو ہندانا خلاف پورا بلوچستان ٹی کال اس مسنے، نن پیشتمانن، اور بلوچ یکجہتی کمیٹی نا کنڈان نن اینو آر سی ڈی روڈ ٹی اور بازار ٹی اسہ پرامن و ریلی اس کرین، اور اوکا پد نن بسن مین آر سی ڈی روڈ آ، ہنداڑے اسہ پرامن و ہرا کال ء ننے پرامن طریقہ ٹی نن روڈ بلاک کرینن۔ بلوچ یکجہتی کمیٹی سوراب نا ورناتون ہیت و گپ بنگر، اوتا ہندا پاننگ اس کہ اسلام آباد ٹی ہرا پولیس نا کنڈان کرے ننا ایڑ لمہ اور بلوچ قوم نا ورناتیا کرے ہرا لاٹھی چارج مسنے، اونا خلاف کرے اینو سوراب شار ٹی نن دا ریلی ء کرین اور مزید کرے ریلی کشسا کرون۔ کیمرہ مین محمد امریکی تون اوار۔